Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Iti ing kekatamung ka-196 a Tegalugan video. Nung makakit yu keni king gulut, keni king Solstice Canyon king Malibu, ing talan mi, ing hiking keni, atin kung nakita. Ining bale ngeni, lambat ne, matua ne, uling mesilab ya, so ini na ing mitagan. Pag-umpisan ku na eh. Ay, okay. Ing mumunang dili, dening amanu ngeni, mengatunggen no karing mumunang threads, mumunang pisasabian. Dapot ngeni ku pa mu kana king video. Balu yu rin pati sinabi ku na la. Ing mumunang dili, baraha. Ne, baraha, Tegalugan ya. Mas manayun ya keng Kapampangan, ing ipis. Ing kadua, pisabian ne ketang aldo ini, migtanan. Ing migtanan, Tegalugan ya, mas manayun ya keng Kapampangan, ing migpusitara. Ne, at ing katlu, marakal la ring gagamit a kabalen tamu eh. Pigilan, pigilan, Tegalugan ya. Mas manayun ya keng Kapampangan, ing agwantan. Ne? Ing kapat, dita ku ing pamiliwa na eh. Ing Tegalugan naman, kampana. Ing manayun a Kapampangan, kumpana. Ne? At ing kalima, gaya ku, gagamitan ke naman ing amanu ngeni, dapat. Ing dapat, Tegalugan ya. Malyari tayung panaliling mas manayun a Kapampangan, ing amanung sukat. Ne? Ing kanam, lupa. Patse menabu ne keng lupa ing pamangan, e mu ne pupulutan, ana kanu. Ing lupa, Tegalugan ya, mas manayun ya keng Kapampangan, ing gabun. Ing kapitu medyu, mekad mangabaligwa la pa ring aliwa, uling ing Tegalugan naman, anu, madla. Ing madla, Tegalugan ya ne. Ing mas manayun a Kapampangan, malda. At ing tauling dili, linuwas ke king Manila, ana kanu. Ing linuwas, Tegalugan ya. Mas manayun ya keng Kapampangan, ing linuslus. Deta namu, dakal a salamat. Patse Kapampangan tamu, mipangapampangan tamu. Ne? Deta namu, luid tamu ngan. Yeah.